ဂီၤလၢအဂ့ၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် တနံၤညါအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်အမုၢ်နံၤ, ယိၤကိးဝဲဒၣ်လၢ วันแห่งความรัก, ကိၤလၤဝါကိးဝဲဒၣ်လၢ Valentine's Day နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ် ပှၤသူၣ်စၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ပိာ်မုၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပိာ်ခွါမ့ၢ်ဂ့ၤ, တနီၤနီၤဒုးသးတဘီၣ်ဘၣ်သနာ်က့ ပှၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံလၢအသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤနီၤ, တနီၤနီၤန့ၣ် နံၣ် 60 နံၣ် 70 သနာ်က့ ဖီတၢ်စုဖိ ဘိၣ်ထီၣ်လၢအသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤဒၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးတၢ်လၢတၢ်အဲၣ်န့ၣ် အမဲာ်ချံတအိၣ်ဘၣ်, ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် တနီၤနီၤန့ၣ် ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒိ တၢ်လၢတၢ်အဲၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်မၤသးဒ်သိးဒီးပှၤလၢအမဲာ်ဘျီၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်တခါဒုးတမ့ၢ်စဲဃဲၤလီၤ ပှၤတဂၤ နီၤ, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံအသဟီၣ်န့ၣ် တနီၤမဲာ်ဘျီၣ်ဝဲ ဖိးဟုလိာ်သးလၢပှၤမဲာ်ညါမဲာ်တဆှး, နၢမူလိာ်သးလၢပှၤမဲာ်ညါဒီးမဲာ်တဆှး, တနီၤန့ၣ်တကးဒံးဘၣ် ဆဲးထူလိာ်သးလၢ ကျဲကပီၤကျဲကပၤမးန့ၣ် မဲာ်တဆှးပှၤဂုၤပှၤဂၤဒံးဘၣ်. အဃိသတးဒီးတၢ်အဲၣ်န့ၣ် မၤဘျီၣ်ပှၤမဲာ်အမ့ၢ်ဒၣ်အဝဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးတၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ် ယကတဲပၠးသုဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ် နီၤလၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤန့ၣ် ပှၤသူၣ်စၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကိးနံၣ်ဒဲးန့ၣ်နီၤ ဘၣ်တၢ်မၤကွၢ် ဘၣ်တၢ်ဟးဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ်နီၤ လီၤဆီဒၣ်တၢ် 14 သီ February လၢပကိးဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ အမုၢ်နံၤန့ၣ်နီၤ ပှၤသးစၢ်မုၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အခွါမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ အါဒၣ်တၢ်တက့ၢ်တၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အသုဝဲသ့ၣ်လီၤအသးလၢကလဲၤတိၢ်မိၢ်ဂ့ၤတိၢ်တဲဝဲဒၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်နီၤ ပှၤလၢအကဲမိၢ်ကဲပၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘှီတၢ်ဒိၣ်မးတဲဝဲတၢ်တနံၤညါအံၤနီၤ တဲဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်တၢ်တိၢ်မိၢ်ဂ့ၤတိၢ်အမုၢ်နံၤခီလဲၣ်တဲဝဲဒၣ် ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤခီန့ၣ်ဒီး ကွၢ်လၢပကတဲ ကွၢ်လၢပကဆိကမိၣ်အီၤ နီၤ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပဟ့ၣ်ပလီၢ်ဃာ်ပဖိဒိၣ်မုၣ်ဖိဒိၣ်ခွါနီၤ ပှၤသူၣ်စၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် သုမ့ၢ်အဲၣ်သုမ့ၢ်ကွံလီၤသးနီၤ သုမ့ၢ်ကဆူမိၢ်ဂ့ၤ သုမ့ၢ်ကတိၢ်မိၢ်ဟဲနီၤ မၤအီၤလၢအခ့ဘၣ်အဆၢကတီၢ်ဂ့ၤနီၤ ကမ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤဒိၣ်ဒၣ်တၢ်တက့ၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်လၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံအဂ့ၢ်အကျိၤတနံၤညါအံၤန့ၣ်နီၤ အိၣ်ဒီးအဂ့ၢ်အကျိၤအိၣ်ဒီးအခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိ အဟဲသးဒ်လဲၣ် ယကတဲပၠးကွၢ်တမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ် ကနၣ်ကွၢ်နီၤ မ့ၢ်ဘၣ်ဒီးဟံးန့ၢ် မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်ဃီဒီး ဟံးန့ၢ်တဂ့ၤနီၤ. အဝဲဒၣ်ယဟံးန့ၢ်လၢ Spring News Online နီၤ ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဖဲလါထီၣ် 12 သီနီၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်ကွဲးဝဲဒၣ်ဖဲ 12 နၣ်ရံၣ် 44 ပနံးနီၤ ကွဲးဝဲဒၣ်လၢကၠီၣ်တဲၣ်ကျိာ်တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီ ဝံသးစူၤ တမ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ဘၣ် တၢ်ကွဲးဃီ တဲဝဲဒၣ်လၢ ประวัติวันวาเลนไทน์ ความหมาย 14 กุมภา နီၤ တဲဝဲဒၣ်လၢ Valentine's Day အဂ့ၢ်အကျိၤနီၤ February 14 သီန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် ဟဲသးဒ်အံၤ တဲဝဲဒၣ်တၢ်လၢ Valentine န့ၣ် ဟဲသးလၢအရိမ့ၤနီၤ ဒိၣ်စိဒိၣ်ကမီၤအဆၢကတီၢ်ခါလံနီၤ ဒီး 14 သီ February လၢကိးနံၣ်ဒဲးန့ၣ် နီၤ ဘၣ်တၢ်ဒုးကဲဝဲဒၣ်လၢ holiday နီၤ ဒုးကဲထီၣ်အီၤလၢ holiday မ့ၢ်လၢတဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်တၢ်ဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤဝဲဒၣ်စီၤပၤ နီၢ်ပၤမုၣ်တဂၤ နီၤ ကိးဝဲဒၣ်လၢ Juno နီၤ အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်နီၢ်ပၤမုၣ်စီၤပၤ ယိယိ တမ့ၢ် queen ဘၣ်နီၤ ကိၤလၤဝါကိးဝဲဒၣ်လၢ emperor နီၤ ယိၤကိးဝဲဒၣ်လၢ จักรพรรดินี နီၤ တၢ်လၢမ့မ့ၢ်လၢ queen ဒီး king န့ၣ် အဝဲပၢတၢ်ထဲထံကီၢ်တဘ့ၣ်လီၤ ဒိၣ်စိလၢထံကီၢ်တဘ့ၣ်နၢ်ပူၤလီၤ ဒ်သိးဒီးကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် အိၣ်ဒီး Thai king နီၤ Thai queen မ့မ့ၢ်လၢ emperor ခီန့ၣ် ဒ်သိးဒီး Japan နီၤ Japan န့ၣ် အသုဝဲအကီၢ် အစီၤပၤန့ၣ် တကိးဝဲဒၣ်လၢ king ဘၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ emperor တၢ်လၢ emperor န့ၣ် ပၢထံပၢကီၢ်အါန့ၢ်တဘ့ၣ် နီၤ အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် Juno တဂၤအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်နီၢ်ပၤမုၣ်လၢ ကိၤလၤဝါကိးဝဲဒၣ်လၢ emperor နီၤ အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပကတဲဒ်လဲၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်အကစၢ်နီၤ ဒီးတၢ်ဖျီသးအကစၢ် အကစၢ်စီၤပၤ နီၤ ဒီး 15 သီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် 15 သီလါ February န့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤဝဲ မူးဧိၤပှဲၤဧိၤတခါ နီၤ ကိၤလၤဝါကိးဝဲဒၣ်လၢ Lupercalia နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤသးစၢ်မုၣ်ခွါသ့ၣ်တဖၣ် နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်မူးတခါ နီၤ လၢပှၤသးစၢ်မုၣ်ခွါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဖၠးတဲာ်ကွံာ်အတၢ်ရ့လိာ်မုာ်လိာ် ကိးမံၤကိးက့ဒဲးန့ၣ်လီၤ. အခီပညီ မံဃုာ်တန့ၢ် အိၣ်ဃုာ်တသ့ ရ့လိာ်သးဒီးနတၢ်အဲၣ်တီတသ့ဘၣ် နလဲၤဟးအိၣ်တသ့ဘၣ် နီၤ အဝဲန့ၣ် မူးတခါအံၤန့ၣ်ဒုး လၢဂီၤတနံၤ နီၤ တမ့ၢ်တနံၤညါအံၤဘၣ် တနံၤညါဒုး တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤလၢဂီၤတနံၤမး တဲဝဲ အမူးတခါအံၤန့ၣ် ကစးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် နီၤ လၢအပူၤကွံာ် တဲဝဲဒၣ် စီၤပၤအိၣ်တဂၤကိးဝဲဒၣ် Claudius, Claudius ခံဂၤတဂၤ, အဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Rome, ဒီးအဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤတဂၤလၢ ပကတဲဒ်လဲၣ် အဲၣ်တၢ်ဒုးသံၣ် အဲၣ်တၢ်ဒုးသုးဒိၣ်မး, အဲၣ်တၢ်ဒုးသံၣ်အဲၣ်တၢ်ဒုးသုးဒိၣ်မး, ဒီးအဝဲဒၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤပိာ်ခွါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါဒၣ်တၢ်တက့ၢ်န့ၣ် တဘၣ်သးဟဲကဲသံၣ်ကဲသုးဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိသးလဲၣ်, ပှၤပိာ်ခွါသ့ၣ်တဖၣ်ခီဖျိလၢတဘၣ်သးကဲသုးဘၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးဟးဖးဒီးအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် စီၤပၤ Claudius ခံဂၤတဂၤအံၤန့ၣ် Claudius ခံဂၤတဂၤအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်, ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်န့ၣ် မ်ပှၤသုတအီၣ်ဒီလီၤသးတဂ့ၤ, ဒီးမ်ပှၤသုတဖျီသးလၢဝ့ၢ်ရိမ့ၤအပူၤတဂ့ၤ. အဝဲဒၣ်န့ၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်ကၢန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တဲဝဲဒၣ် လၢဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ် ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤအမံၤဝဲဒၣ်လၢ Saint Valentine, ပှၤကိးဒီးအမံၤတခါဒီးလၢ Valentinus, Valentinus န့ၣ် တၢ်တဂၤအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢရိမ့ၤအပူၤ အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ အဟးဖျီဝဲဒၣ်ပှၤကညီ, ဟးဖျီဝဲဒၣ်ပှၤကညီ, အဃိသတးဒီးလၢခံဘျီန့ၣ် အဝဲဒၣ်ပကတဲတ့ၢ်မးလၢ အဝဲလုၢ်သ့ၣ်ခါပတာ်ဝဲဒၣ် စီၤပၤ Claudius ခံဂၤတဂၤ အတၢ်သိၣ်တၢ်သီအဃိသတးဒီး အဝဲဒၣ် Valentinus လၢပကိးဝဲဒၣ်လၢ Saint Valentine တဂၤအံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဖီၣ်ကွံာ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တဲဝဲဒၣ်ဖဲတၢ်ဖီၣ်ကွံာ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်လၢဃိာ်ပူၤ, ဖဲန့ၣ်ခါဒီးတၢ်ကမၣ်ဖးဒိၣ်လီၤ. အိၣ်လၢဃိာ်ပူၤအဆၢကတီၢ်ခါဒၣ်လဲာ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် Valentinus အံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်အတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါ, ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်အတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါဆူတၢ်ချၢ, ဆူတၢ်ချၢ ဖဲအဝဲဒၣ်ကဲပှၤအိၣ်လၢဃိာ်ပူၤဒံးအဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ်လီၤ. ဒီးနာ်ဝဲဒၣ်လၢ တဲဝဲဒၣ်ဖဲအဝံသးစူၤ ဖဲအဝဲဒၣ်အိၣ်လၢကုၢ်ပူၤအဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ် အဝဲ Saint Valentine တဂၤအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဝဲဒၣ်ဒီး ဃိာ်အခိၣ်ဖိမုၣ်တဂၤ, ဃိာ်အခိၣ်ဖိမုၣ်တဂၤ အဝဲဒၣ်လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤ, Saint Valentine န့ၣ် လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤန့ၣ် အမံၤဝဲဒၣ်လၢ Julia, အမံၤဝဲဒၣ်လၢ Julia န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးတဲဝဲဖဲလၢ လၢတၢ်ကွဲးတနီၤနီၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် Julia အံၤန့ၣ် ဖဲအဝဲ သ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီး Saint Valentine အသီသီခါန့ၣ် ပှၤကွဲးဝဲဒၣ်တနီၤနီၤန့ၣ် တဲဝဲ Julia အံၤ အမဲာ်ချံတထံၣ်တၢ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး Saint Valentine န့ၣ် ပကတဲတ့ၢ်မး အဝဲဒၣ်ဃ့ဘါထုကဖၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Julia အဂီၢ်သပှၢ်ပှၢ်လီၤ. လၢခံဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢအမဲာ်ချံန့ၣ် ဂ့ၤထီၣ်က့ၤ, အမဲာ်ချံန့ၣ်ထံၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲဒၣ်တချုးလၢ Saint Valentine သံအနံၤဒံးဘၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်တၢ်ပရၢဆူ Julia တၢ်ပိာ်မုၣ်လၢအကွၢ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤတဂၤအံၤအအိၣ်, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ဆဲးလီၤဝဲဒၣ်အမံၤ လၢတၢ်ပရၢအဖီလာ်န့ၣ် လၢကိၤလၤဝါကျိာ်န့ၣ် from your Valentine, ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး ဝံၤဘျီန့ၣ် Saint Valentine န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဒိးတဲာ်ကွံာ်အကိာ်ဘိန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် အဟဲသးဒ်န့ၣ် ဒီးဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖဲအဝဲဒၣ်တၢ်ကူၣ်တဲာ်အကိာ်ဘိဝံၤဘျီဒီး သံဝဲဒၣ်န့ၣ် ဒီးအကၠိၣ်န့ၣ် Valentine အကၠိၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်က့ၤပာ်ဝဲဒၣ်လၢ သရိာ်တဖျၢၣ်အဖီလာ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ Praxedes, Praxedes အသရိာ်ဖီလာ် ဘၣ်တၢ်က့ၤပာ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်, ဒီးဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်အတၢ်ပိာ်မုၣ် Julia န့ၣ် သူၣ်လီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် almond, ပကိးလၢ almond အထူၣ်တထူၣ် လၢဘူးဘူးလိာ်သးဒီး Valentine အပူၤ အကပၤန့ၣ်, အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် ပကတဲတ့ၢ်မးလၢတၢ်တထူၣ်လၢာ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်မဲထီၣ်ဒီးဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် ကဲထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် တၢ်ပနီၣ်တခါ လၢတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် ပှၤပှ့ၤန့ၢ်လိာ်သးလၢဖီ, ပှၤပှ့ၤန့ၢ်လိာ်သးလၢ almond, chocolate လၢပှၤဆွံလီၤဒီး almond သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်အပနီၣ်ဖးဒိၣ်တခါန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးအဝဲအံၤန့ၣ်ဒီး ပကတဲတ့ၢ်မးလၢအဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ ဖုၣ်ဖုၣ်ကိာ်ဖိ မ့ၢ်တအါဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီးန့ၣ်ဒီး ပကတဲတ့ၢ်မးလၢ အဝဲအံၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးအဂ့ၢ်အကျိၤ အိၣ်ဒီးအတၢ်ဟဲသးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးအဝဲအံၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ် Valentine အဂ့ၢ်အကျိၤတနီၤ လၢဒုးသ့ၣ်ညါတမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးတနံၤညါအံၤ ပှၤလၢအိၣ်ဒီးအတၢ်အဲၣ်တီ, ပှၤလၢအိၣ်ဒီးအဝၤ, ပှၤလၢအိၣ်ဒီးအမါသ့ၣ်တဖၣ်, တနံၤညါဒ်ယဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢသုကျိၣ်သုစ့ကလၢတၢ်ခီ သုကျိၣ်သုစ့ကလၢတၢ်ခီ ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် တၢ်ပှၤပိာ်မုၣ်တနီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဃ့တၢ်န့ၣ် ဃ့တၢ်လၢတၢ်တနံၤညါအံၤလီၤ. အသ့ၣ်ညါဃ့တၢ်ဂ့ၤမး, ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ် ဃ့ဝဲဒၣ်လၢတၢ်တနံၤန့ၣ် လၢနသမၢတသ့ဘၣ်မၠိ, တၢ်တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤဒီး နတပှ့ၤနီၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲတဲလၢနတအဲၣ်နၤ, အဃိသတးဒီးနဘၣ်ပှ့ၤတၢ်ကွၢ်ကၢ် တနီၤနီၤန့ၣ် ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်န့ၣ်လီၤ. တနီၤနီၤန့ၣ်ဒ် ကဘၣ် ဖီၣ်တၢ်စုကဘၣ်လၢာ်တၢ်ဃီ, အစှၤကတၢၢ်တဖီၣ်ဒ်ကဘၣ်ပှ့ၤ, တနီၤနီၤဒ်ယဆိကမိၣ်သးလၢကလဲၤပှ့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် almond အသၣ်တၢ်ဃီ, ကဲဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်အပနီၣ်တခါ, ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤအဝါလီၤ. မ်ပက ဒ်လဲၣ်ဃီလဲၣ်, ကတဲတ့ၢ်မးလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတနံၤညါအံၤဒီး မ်ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် မုၢ်နံၤလၢအဂ့ၤကတၢၢ်လၢပဂီၢ်, ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တီသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး အကျိၣ်စ့ကလၢတၢ်ခီ, မ့မ့ၢ်လၢပှၤတၢ်အဲၣ်တီတအိၣ်ဘၣ်လ့ၤတက့ၢ်တခါန့ၣ် တၢ်တခါန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ယိၣ်တအိၣ်ဒီးဘၣ်, တၢ်အဲၣ်တီတအိၣ်ဒီး တလိၣ်လၢာ်ကျိၣ်လၢာ်စ့ဘၣ်. OK ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဃီဒီး အဝဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် Valentine အဂ့ၢ်အကျိၤ လၢတဲပၠးတမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ်တနီၤန့ၣ်လီၤ. တဲဆိပာ်စၢၤပှဲၤအံၤလီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.